Tambuapai, tambuapai, bakere tambuahe gbe, mi gi roni. Tipa gu wene mangapai nga gaoni wene karagapai. Mi ima gi roni adunduko wenengai. Oni mbu pai fere bambiko gbanga regbo mi afuranga te. Mbori sia re sia tipa mi mangi gako sunge. Na sona kina rogo Mbori pai. Rogo kanisa nga ga Protesta i ayamba ku Kongo yo nga CECA 20, i ki yamba ku RCA yo nga AIM, i ki yamba ku Sudan no nga Anglican Church. Sidu, bakere tambuahe gbe, mi na ngbarago ti re bakere tipa ka zereda ni gu yuru re ka saka bete apai fu rigbu. Tipa gu roni ye ni vovo roni na gu mo ainonga re, rimo re nga Parangi Ngemba. Tita Sasa du nga mi. Aboro Ngbarindie. Na vungu re kina aboro Sukodi yo. Tambuapai. Isaka, i kpinyamu ro bakere gbe, gu mere mi agianga fugo ro we te re. Ti mi pe mi fu roni nga oni mbu pai fere, adu na iriso Mbori tipa aposo wa ue ti nyasi gba. Ome nyasa nyasa awere ti re gu i ayamba nga kpara fu Mbori na gine riahe. Veillée de prière, fasting and prayer. Sidu ani amanga tipa aposo na nusa ue ti nyasi gba. Ka ome adunga gba tie tipa ka fura ya areme tie Mbori na karaga bete ome fere, mi aida ka fura na oni tipa agu apai re. Ka oni yanga we wa mi afuranga ya, wara mi zinga zinga, mi azinga te, mi tiga nika nga banga kina rogo gi ringara re. Babakere tambuapai. Aboro saki wiri apai ku rogo tipa gu pai nga ga Azande, gini pai du sungu yo ti ni kina ti ngbanda akporo. Ya kura boro ape nga Justin Ziste. Uganda nga i naya kura Pazande naya we ti ngbagba. Ono ba ngbanda akporo. Sidu mi nasaka wiri bete pa tooni tipaha, ti fuo ho mi ki zoro ku sende berewe tipa gu boro nasanahe ki ya we gini pai du ka mi mangi wa mi aroga, si re are furanga wiri Azande mi rogo kura ku ngba ngbatunga. Mi nika karaga pa karaga tipa gu sanahe fu gu wirina mi du ani na ko kina Wau no. Si tie du tipa gu pai na bi gu apangbanga nga ga pa wa du ani nga Azande ti nyaka nyaka wa pai. Mi nika karaga pa karaga fu barani nga Jado a ku Juba yo. Ti nyaka nyaka wa pai tipa rani nga Azande. Pa kparaka rani ama du ni gu pai abaramu asungo sungo sende ki di aregbo adia ka gbata tatamana watadu biri tipa wai ka i kparaka gu nyanyaki aboro nga ani. Mi naye ka fu kpiapai. Gu nya i ayamba rimo ru nga bahu watadu i ayamba rimo ru nga ngbanguru. Pa imo ru naadunga nga mbaro te. Kura apai kina ho mi adu ni tooni mi anabi atita nani nga i nika ndu ka toga fu ru atoga tipa ri ru yo ke. U kini ru taka ta mbangiri mbangiri ru ka sopo ru na gu bagbanga gbanga baso i ayamba rimo nga bagbaza watadu gu i ayamba nga wahi watadu gu nga kawaja. I aso nya nani i ki gbe kina yo si ni gbani, i agbenga bere sayo te. Gure wo mi anabi ambure tooni mbure na agarã na ndu wa sa agarã 7. Tona ti 7 ka ndu kuti 7 mi anabi gu nyanyaki apai nga rogo gaani ringara yo i naimo agu anya nga abahu watadu angbanguru. Watadu mama nga gu ru naimo aboro na ri aboro watadu gu kere i ayamba rimo ru nga zakiringi watadu gburenze nga gu kerekere anya nadu rogo gu ringara mi adu rogo na naimo aboro wa pai. Kina wo du a abaramu, zamba zamba kpoto aboro i nayamba rimo yo nga abaramu watadu pisi aboro watadu gu Pazande du Kongo yo naya abawe. Sidu kina wo i asungu ka taburo ka bi biri ka gbata biri ka gbata tatamana ka manga biriki tipa wai ka i kparaka rani be gaani nyaka. Si tie du Azande oni zaki tu roni wenengai ka gia gupai mi ka pekaha furani awere. Gupai nasusa mi apengaha watadu Français, watadu Anglais, wala Arabi, wala Swahili, watadu pa Sango, watadu kura ngbakporo te. Mi nape rogo ngbafugo rani nga Pazande ziazia, ani kini gihe. Gupai nasusa ka mi pe furani ku rogo gaani rigbu du re nga wẽ, rengo ngaha tipa ka tona ka ino pa tipa rani wai nadu. Akumba du nga ani naima tona gaani apai kina yo. Tona ti Nigeria, bambiko asopo bino nga ani, ani naida gu sende nakusa wene riahe. Wa ani nadu Nigeria yo, ani kini ka bi mbamu yo nga re si ni babakerehe. Ahe kini duka duka, kini zuko zuko, akina wo, ani kini ya ako. Ani nape gu ime re ape tipa ka ino wari ka gbata gu wene sende wa ka ani ru. Gaani wene wene ahe nga gu ani naidaha. Si tie du na gigiri aboro a nangia ani nga Azande mi ka pe re. Biri adu ri akumba kini ya ako gu ba ime re wa du he ngbii no ka fu afu ko yo. Ami aida nga ka mbira hirimo aboro te. Wa buko agu aboro du riihe no, i nata hiro bangiri ami nambira kina hirimo aboro. Gu pangbanga wẽ ami pe gu bakere ime re ka ndu ka gbia kina riihe ki sungu ga ami he yo. Wa ka aboro ambira hirimo ra, u mera bati be mbira hirimo aboro. Akumba kini kotoka yo na gayo asunge ki ta vuko agu abiriko, nga agu abiriko nga agu aboro ti gayo re na imo re bako gure nga biriko. Bako ya ape, akumba na rugudo abiriko kusayo, bangiri pati gu ime nga Mbomu re. Kini ka diadia ka pe ape. Kini ka bi kura wiri berago. Kini ami ndu ka sopa nga bino wa ka ami asosopa ga ami abino. Ako. Kura agume rani nadu adu nga kura agu ando rani na yambu nga arogo watadu akakua watadu agu aboro i gayo sunge nga banda anya. Kini ya tie wa gu du awere. Ami asadi nga gu kpoto gu ringara nga ga tie adi re. Tie ima dia ka rihe kuru nga ho te. Rimo angia rimo nga tie ade re. Tie ade te, Pazande du nga tie adi. Ka rihe kuru nga rogo gi rago re wa ami akpinyemu he nga Azande te. I kini sungu ho ki tona kini ya ako ami ga kina pavuru gu ime nga Mbomu. Akumba kini kuru tie yo ka ye ka ti pavuru Mbomu. Ki tona ka dungura agu abiriko nadu nga agu aboro re ka do yo kusayo ka vuko agu arago re ka dia gu ri gu pavuru Mbomu re na baha kirikiri. Agu yo ki ta ka da bara Bangasu yo wara Dembia yo re gu ko ki ya kumba mo si yo re ka ndu Bondo yo re watadu ka ndu rogo gu rago i ayamba rimo re nga Bondo. Kura gbia zoro yo. Fuo ho gu ko na zoro yo nga Mopoi ka na zoro rogo gu rago re. Na ndu ka so vura tiako na Amungbandi yo ngaha re. Gi ko tie na ye ye tiako. Pavuru Mbomu sa ka pe ku ri bambu tino re. Kini ka ye ka ma bakere kambi rogo gu rago i ayamba rimo nga Bazigbiri. Ho i anata gayo hu avura ni, mi aima da ki bi gu rago re ri gu agangara du ho na gu pavuru aime gu du ho. Ki bi gu ba parasi, ki bi gu ba gu te, watadu gu sangi gu gbia na sungo tihe, mi aima bi gu sangi re. Rago ho wa pai, bawene rago ngaha. Ko kini sungu ho, akumba ki toro ka kparaka ri vura. Gi kumba ye ka gbia ko nga Zemio. I kini agu yo kini si ho Sasa kini ya ako utigo ru na si ho nga ringa ko nga Ngbarindia. Na Sasa. Ko kini si ho. Ka ndu ka sungo rogo gu rago nga Guane. Ka tona ka dia gu rago re ho. Ka siro ngbii nani ka ndu ka gbia Mopoi kina boro. I ndu ka gbia tiyo kina Buta yo re ka siro rago ka ndu Kisangani. Ka tona ka ndu ka gida rimo agu arago nangia rimo nga Tanganyika. Fuo ho i kini kporo kura gu ko na ye ka da rogo gu rago i ayamba rimo nga Nakpokpo. I aya nga Napopo te, i na Nakpokpo, kpokpo na du ho wa pai. Gu ko kini ka sungo tiako kina boro, ka ye ka si tiako. Ka ye ka gbia agu aboro ti rogo gu bangbanda kporo i ayamba rimo nga Ri Yubu. Agu aboro nadu ho, rimo yo nga Ambiri, kuraha nga Auboi, nga gu ngbatunga nadu ho, Zande nangia yo te, Auboi nadu Ri Yubu yo. Riko ki di ka nyaka nyaka, i kini za ka de riko ade, kini ka kpisido ho, ime kini kuru ho, i nayamba rimo nga Ri Yubu. Ti fuo ho tie, ko kini siri ho na vura ka da ti gu ko nga Renzi, Renzi kini ka sungo Tambura ho re, kini tona ka kpara ka nanga ndu, vura kini tona ka siro. Ko kini ye ka ndu ho re sa rogo gu ringara du mi rogoho re na gako nyanyaki apai. Wiri da wiri ko nangia Gbudue, nga wiri da wiri. Kini guari ka ndu tiako, ko ni ka sungo pavuru gu ime i ayamba rimo nga Yambi. Ni ka sungo ku Yambi yo, pavuru Yambi. I kini ka ya Yambio. Gi ko re re, i kini ka dungura tiyo ka ndu na vura, ka ndu ka du ko bi gu ba ime du no re i ayamba rimo nga Nile. Fuo ho i nayamba nga Nile. Ko kini ka ndu ka da yo, i ki ndu andu ki da ka ru aru nga zungbe. Ka i vo nga he ka si ku mbiti yo na vura te, ko kini ye ka yamba rimo nga zungbe. Nga ki ru aru nga zungbe, i nayamba rimo areme nga Juba re. Sidu, gu pai ka mi pe furoni, gu pai gaani nga ga Zande. Akumba du nga ani, aboro mu ki ye, ani ki imi yo wa pai. Kura ri gbu ki ye, ani ki imi yo imo. Ako, wa kini tona ka ta buro rani wa gu ngaha re, tipa ka dia berani, ka kparaka rani. Gu kparaka yo rani tie, wa gu bakumba ino ka saka furani kini sia sayo re. Akumba adungura ri gbu nga agu yo nga Aberezi, Afaransi, na Ingirizi. I ki di ka maa be Almanye, nga aboro Alma, nga Agermani ama ko yo. Agermani ki undo he na bete biri. Si tie du, i kini bihe nga ako, pai ka dia be agu aboro re. Agu aboro re gira wa pai. Ire gu nga, gu ngba nga wẽ, ami kparaka bangbanda akporo. I kini kparaka gu ringara i akparaka rani ku rogoho re. I ki da vura kparaka rani, ani ki du kina sa. I kini ka maa Akaisara nga gi ringara re gbiaha du re. Gi ringara re gbiaha du re, gu mo naru yo re mo ye na waraga. I ki ta du na kina, i kini ya ka i mu nga agu aboro re wete re. Atandu gu du berani wa pai. I kini ya ka pangbanga yo nga pa Yesu, pa Mbori kini ye na ni furani. Kini tona nangi-nangi rani, kini ya wẽ, gu mo naima aboro, mo fu gu he mo naima aboro na ni re, ga Mbori pai ima ye. Ani na gia rogo pai yo, ni pa boko gaani pa nga gia rogo pai kini irisi he. Ani kini zogori rani fu akumba, i furi rani. Ki ta gasa gaani atandu, i ki ta ga na ni gayo aringara na kumuko, ani kini ye na pa Mbori na gu rungo du ani rogoho nga Azande re. Ani na rungo wa pai. Pa Mbori ye ye, wene pa ngaha. Ti ye ki zeresi rani, ki sa rani ni airo rungo. Ki zeresi rani, ki sa rani ni hoyo hoyo rani. Bambiko ani naraka kina ku be Mbori. Mi berẽ dungu agu rani nga aboro Africa Center, nga agu Africa, nga agu rani nga gu bi aboro gu bebere rago re. Pa Mbori berani wa pai. Pa Mbori ima du berani nga pai. Ani andu ku rogo kura bakere iriso Mbori ti gu garã nga 24. Kura kumba ki pe furani ki ya boro ho susi Azande na pa Mbori te rogo bebere Africa hane. Ani ima ye ga Mbori pai gbe. Sidu, mi nika fu bete biri tipa paha tooni. Wa du ani rogo gu rigbu re, ani naida ka koda tirani ka du wa sa, ani kina sa. Ani kina sa. Tipa ka du ani wa sa, gi pai namanga re ani ka irihe te. Ati te awirani na i ka iri gupai ani tonaha taata re. I nazungodi rani ka ani mungaha ya. Ani mbakadihe, ani mai mburuhe ni bawene ki susi, ki kidi agude i ndu ka gida pai, ki sopo bino ka tumo gayo marã sura. Ka vura ka ta kundiri awiro ni voroko si na pai te. Gaani abagadi kina ho, gaani abagipara, gaani awangaru, gaani akpandi. Mo na taata na wata nga rinjimbarã, wa rinjimbarã na adunga bere ya, mo na ye pa kina ngbege ka taha na ni kini vo kidi tumo wiro ku sura yo, ku bagida waraga yo. Tipa ka mbakada raka yo gba na kura gba. Si arengbanga te. Mo du wenengai agude kini rungo ako Azande. Si angbanga a te. Papa nga i nayugo wiro ni ngba ono mo ki du ni kina bawa rimo. Ka ani mungo awirani i rungo wa gu abarani amangi tabu tabu, ani rungo wa gu ono rungo areme re ya. Ono yo ya mo amanga bawene pai ki di kpotosende furani. Ono si ki mbu ambu sa, si ki gbera gbera sa tipa i kparaka rani wa gure. Ono awere mi ni pa nga ani kina sa. Mi ni na wene biri tipa gupai re. Ani asana ku Uganda nga si naida i mbakadi gaani waraga nga International Zande. Wa gu bakumba pehe Juba yo nga Pastor Jado, bakumba Jado, Pastor du nga ko Juba yo. Wa ko apehe rengo ngaha, ka ani ganga kusayo ya. Ka nyaka rogo kpara fu Mbori, rogo ko ye ka zesa na kpara fu Mbori, kina Mbori ani ka tumba rani kuari. Ani rengbe ka du na mbakada pai bangbanda rani na gaani abarukumbata rogo kanisa nga agu yo du gi ngbi yo nga pisi aboro. Gupai re si rungbura rungbura furani. Ka mbakada gaani waraga na gupai nga wẽ ni bagi be ya i mba nga politiki watadu ni biriki nga nda. Oni mbakadi nga gaani waraga furani nga Azande dunduko. Ani a da ka manga gure nga ga pa Mbori. Si ki za ka undo rani nga mo na ya ka na ya ya ha ka ya sana nga ro ya. Ho ka ani tona ka dungura tirani ko ni na rimo gupai ga Mbori. Ho du ka we kii tie ni aki to ka gbata gu wiri apai ka undo raka awirani gba na kura gba. Ka ani ya ani ka nono ani kina rangba rangba kina awere, ako, agu abasunguri yo kiti du nga ga agu akungbo auro re, i abi abi nga ani a da ka manga kura pai. Ani ka tona rogo gu biri nga ga bambu Mbori, kanisa. Ye ka ru yo. Ka du na wene giatise na gu pisi akumba nga agu yo. Gu susi gbe nga gu pisi aboro nga agu yo nga ga England yo. Pisi aboro nga ga England yo. I arengba arengba ka undo rani bakere. Bambiko i nga agu aboro du na tatamana na gaani apangbanga beyo, gaani abuku kina beyo. I ini gaani apangbanga ni bakere he. Tambuapai tipa dega tue ka gia gu bete apai ani asakaha. Ka ani ga nga kusayo ya, ani nyaki tipa ka mbakada raka awirani, ka koda ani tirani wa sa. Na gu wene biri gupai re ku rogo gu gaani bambu badunguratise du no. Ani ka sungo sungo ka fura tipaha. Si amanga mbu gbe te, ono wa sa na Mbori. Ani ka tonaha ka du na wene giatise na agu abakumba nga agu yo nga ga kanisa yo. Si aundo rani aundo bakere. Tambuahe furoni tipa ka dega turoni ka gia re. Ki da gude ku bawirika waraga yo, ngera fuo yo tipa gba na kura gba ka mbakada raka yo. Tambuapai. Mi naye ka karaga pai fu wirina mi wa ko du wa uno. Na sanahe nga we ginipai du agu rani na rogo kungbo angbatunga ti tona tona rigbu yo, wa ani atona ka fugo, wa ani atona ka toroto? Mi ape gupai nga wẽ nda fugo rani ima inga be gupai nga wa kumba ni di dee ku kumbu, kina ko na mbu agude kina fu nara. Ri kini yugu kina fugo kpuri fura. Wa ku na sungo nga ya raka ima nyaka gi garã. Mo na yego ka gia kina fugo diaro ngba wiro. Wa gude ka tona ka sona, i aino nga fugo ro te, kina gupai nga sene, ginipai. Ti ima gberã. Mi ape gupai nga mo sungu na dee, mo mangi ome, nga kungbo ngbatunga, mo mangi ome ka yamba rimo agude kina rogo fugo ro. Mo kporo mo ki di agude kina rogo fugo ro. Ngba ome wara ngba zereda. Ami naida, wara ami aida nga te, ami aida ida fugo ro bara du. Dee wa kina sangu ni nasuka gadia aboro rihe. Mi nika pehe. Gu rani na adewirani na rogo kungbo angbatunga, agu agude, agu adegude re avungara re, Azande nga ami te o. Azande nga ami bere te. Bambiko ami Zande ti gu nga nara nga sangu gbua. Adewirani namanga kura gu kungbo sunge nga kungbo koro ziri kpanda. Nga agu adewirani rogo kungbo auro ka avunga na yo, agu agude re Azande nga ami te. Ani ka yamba ra nga awiri dewiri. Ono pa vuru ra, ka nye ri kama sa. Zande rogo agude re ri kama sa. Zande nadu yo kina biata bawe. Bambiko nara, ko yo du bara ni ki ngia saba bawe. Gine ani namangihe te. Sidu mi ape tini nga wẽ mo vungu na kungbo auro, mo yambu rimo wiro rogo pa Zande ki pe pa Zande furu. Ki di diaro nga kungbo auro ki nyakasi tiro gbe ka ri fungo riro tipa mo ga fuo fugo ri ya. Tambuapai, wene yuru furoni, mi nyakasi bete apai tooni. Kina mi du Palangi Ngemba, mi kpinyemu roni bakere gbe. Agu roni ka du na apai tipaha ani agiaha. Tambuahe. Zueda Jesus mo ye bere furoni. Akpangironi gonga tiria. Ri madra bere furoni wa moro gumba.